ʻIa ora na faʻahou tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie mahana ʻāpī nei, ʻua ʻoaʻoa tātou i te fārereiraʻa i teie mahana, nā roto i te faʻanahoraʻa Tahiti Vibes, i niʻa iho i tā tātou pū rātio Hiti FM. Nō reira, ʻua ʻoaʻoa tātou i te fāriʻiraʻa mai i te tahi taeaʻe, ʻoia hoʻi ʻo Stan, te haereraʻa mai i rotopū ia tātou, ʻa parau ia nō niʻa iho i tāna tāʻatiraʻa. Hou rā tātou e haere roa atu i mua, faʻaroʻo mai tātou i te tahi reo hīmene, mea rata mai tō tātou taeaʻe ia Stan. Nehenehe te ʻoire papeʻete, nō te mau tiare Tahiti. Vāhi mai te mau purotu e, ei toʻa mai te mau rātere. Papeʻete, auē hoʻi papeʻete. Ei nono, ia nei nā te ao nei. Nō tō ʻoe ū, nā ʻū nā, nā e, papeʻete, ʻo, ʻoe papeʻete. Papeʻete, ʻo, ʻoe papeʻete. Māuruuru maitaʻi tō tātou hoa ia Stan i te ʻāmuiraʻa mai i roto i tā tātou pū rātio Hiti FM. I teie ia te tahi reo hīmene mātāmua roa nā tātou, nō te faʻanahoraʻa hoʻi ia tātou e faʻaroʻo mai nei i tā tātou rātio Hiti FM. Stan, te uiraʻa mātāmua, ʻo vai teie taʻata nei ia Stan? E, ʻo teie ʻo Tipahaehae, ā? Tau ʻāvahi au Stanislas, piʻi noa hia te puʻeraʻa hoa ʻo Stan, ā? Nō mea ʻōrō, vai te rahi ʻō faʻatoʻu, ē. ʻAita te puʻeraʻa mea hoa, ē. Piʻi noa hia ʻo Stan, ā? Nō te fenua nō Hiva ʻo mai au, ā? Nō Nuʻuhiva. Māuruuru maitaʻi Stan, Stanislas, riro te mea te tīvira. ʻO Stan rā e tātou mau hoa e piʻi noa nei Stan. Te tahi uiraʻa mātāmua roa ia ʻoe, ʻoia hoʻi te parau ia nō tā ʻoutou tāʻatiraʻa, tē vai ra te tahi tāʻatiraʻa tā ʻoutou, e ʻoe tei ʻō te tāʻatiraʻa, e aha tō ʻoe tiʻaraʻa i roto i te tāʻatiraʻa nei? ʻIa mau, ē, tē vai ra tā mātou tāʻatiraʻa hoʻi, tā mātou i tāmau i te matahiti 2010, ā. Tā mea tāʻatiraʻa tei ʻō, tō paʻi ia ʻUpatani Reka, ā. ʻUpatani Reka, tōʻu tiʻaraʻa i roto i teie mea i te taime, nō te mea te maha te faʻaʻāpīraʻahia teie mea tāʻatiraʻa tā mātou. Nō au ia te haʻapaʻo faufaʻa, ā. Nō au paʻi he haʻapaʻo faufaʻa tā mātou mea, tō mātou peretiteni hoʻi te ʻētaʻe ʻo Remi, i te taime i te mahana, ā. Mea, e tāpura ʻohipa, e hoa tāna. E aha te matahiti haʻamauhia mai te tāʻatiraʻa tā ʻoutou? Te matahiti 2010. Tauatini ʻahuru paʻi mau ai te tāʻatiraʻa tā mātou. E aha te fā teie tāʻatiraʻa nei? Paʻi te fā teie tāʻatiraʻa tā mātou, nō te mea, i terā mau tau, haere mai paʻi te paraparau i roto i tō mai, i hōʻē peretiteni mātāmua tā mātou, ʻia tiʻa ia mea e haʻamau hōʻē tāʻatiraʻa, e fānaʻo ai te mau mea ʻārearea, te pae au nō te mea fārereiraʻa rātere, i roto i te ʻoire o Papeʻete nei, ʻia tāʻatiraʻa tā ʻoe, fānaʻohia paʻi mea, ā. Terā ʻōpua atu ra mātou mea, e, te mauraʻa mai, fānaʻo mai nei mātou i terā mau tuhaʻa ʻohipa, tae mai te rātere, mau pahi tāʻu parau ra, ā. Pahi rātere, tē vai ra paʻi tā mātou, nā mātou paʻi fāriʻi i te mau mea. Mātou puʻeraʻa mai, ʻārearea nā roto i te ʻoire o Papeʻete. ʻAore rā tē vai ra hoʻi te mau mea e tupu nei i roto i te mau ʻoroʻa rarahi e tupu nei i roto i te ʻoire o Papeʻete. E anihia mai tā mātou tāʻatiraʻa. Teie nei, i tā ʻoutou i faʻaʻino ra, tē vai atoʻa ra te tahi taime e tuʻuhia mai ʻoutou nā te mau fare tāmāʻaraʻa nei, ʻaore rā, te tahi atoʻa mau, ʻaita ʻoutou e faʻaʻarearea nei? Ā, e, te mau fare tāmāʻaraʻa, mea, e haere mātou faʻaʻarearea, ā. Mātou faʻaʻarearea, te mea, piʻihia mai iaʻu e te upa, nō te mea, tē vai ra paʻi tā mātou tāʻatiraʻa i te mau tau, ʻaita paʻi fifi ra tō mātou, ā. Haere mātou haʻuti nā roto i te ʻoire, te mea parauhia paʻi, te papa ture tā mātou, ā, e papa ture tā mātou tāʻatiraʻa i faʻaotihia. Tē vai ra tā mātou, teie nei, te mea anihia mai, e haere au. Ok. Nō reira Stan, ʻia tāua e paraparau noa, nō te mea, tei roto ʻoutou i te reira faʻanahoraʻa, faʻaʻārearearaʻa, faʻanahoraʻa, te haere i te taʻata, teie te hīmene nā tātou. Mai te tau e te tau ka kiʻi uma. Ua vī i te ʻono mai ki pī. I ʻuna i te kapu aʻe. I ʻuna i te tuaivi. Nō ʻoe ua huka. Upu aha mai tōʻu fenua. Nā te hihi o te mahina. Vai heri noa ʻoe, hokatu. Hakaʻi e ia ʻoe, ane. Tapa vau noa mai, paipai e. ʻO ua huka nui. Taui haʻataeta. ʻO ua huka nui. Taui au miti e. E ka ʻohane au ia ʻoe. E tōʻu fenua. E ka ʻohane au ia ʻoe. E te fenua tupu. E ka ʻohane au ia ʻoe. Te fenua tupuna. ʻĀ rā, māuruuru maitaʻi i tō tātou hoa ia Stan, Stan, te tahi ui ia ʻoe, ʻoia hoʻi, te mea nei, ua tupu mai te tahi mau ʻōpanipaniraʻa, maoti hoʻi ia te tirotiro tā tātou e fāriʻi nei, e aha ia te parau nō te tāʻatiraʻa i te reira taime? Ua ʻite ʻoe, tāʻatiraʻa i te taime, tupuraʻa mai o te tirotiro, tirotiro i te ao tāʻatoʻa, i teie nei parau i Pōrīnetia, e mea i te ao māʻohi nei. E, ua ʻite, ua mau roa te mea, faʻaʻārearearaʻa. Teie nei, topatopa riʻi hoʻi atu mau mea faʻaʻārearea, ʻaita ia terā faufaʻa e faʻahou mai rā. E, fifi roa atu nei tāʻatiraʻa. Te vai rā, te vai noa rā tāʻatiraʻa, i teie mea, i teie nei mea. Teie rā Stan, teie mau taime nei, ua ʻiritiʻiritihia te ʻūputa nō tātou, ʻaita i matara roa, e nehenehe ia ʻoutou i te reira mau taime e faʻaʻārearea, i roto i te ʻoire? Teie taime, teie mea, nō te mahana paʻi maʻiri aʻe nei, tupu atu nei tā mātou te mea. Tono ia mātou noa, mau feiā i roto i tāʻatiraʻa, te mau ʻārearea riʻi nō mātou, ua mea, ua tupu mai nei. ʻAita e fifi rā. ʻAita e hōʻē haʻafifiraʻa i haerehia mai i ʻoutou rā. ʻAita e fifi, comme terā mahana mātou mea, haere mai nei terā mea, tōmitēra tei nā mua ia mātou. E, nā ʻō mai nei, nā ʻō mai nei te rima i nei, ua hua paha i ʻōna. ʻO tano hoʻi ia, e nehenehe hoʻi ia faʻaʻārearea i teie mau taime nei. Tano hoʻi. Paha nō terā mea mahana o mātou e te haʻutiraʻa i terā mahana. Te reira atoʻa ia te tahi. Teie nei Stan, i roto i tō ʻoutou tiʻaraʻa e feiā faʻaʻārearea, tē vai ra hoʻi terā tūʻatiraʻa tō ʻoutou, i roto i te parau nō te fāriʻiraʻa rātere, tē vai ra te faʻanahoraʻa nō roto mai ia rātou, teie paʻi ia mau taime i maʻiri aʻe nei, ā? ʻAe, faʻanahoraʻa i te mea, tō te tāʻatiraʻa i terā mau tau mātou, e, terā mau tau, ʻaita e ʻōpanipani, ʻaita e tupu mai, e pahī nā te taime. Tae noa i terā mau taime, taime i te pahī. Ruperupe roa te tāʻatiraʻa. ʻO te mea, te pauroa taime nā te pahī. Comme i roto mātou, 20 mātou te mea. ʻAita e nehenehe e haʻuti terā mea, 20 hōʻē taime. ʻO perehia rā, i te pau taime i te pahī teie nei. Tuʻuhia mai e iva taʻata e haʻuti i te mea, terā paʻi, paʻi muri mai e iva. Il faut paʻi e fānaʻo, ā, e tiʻa e fānaʻo pauroa paʻi, terā mau feiā i roto. Haʻuti paʻi te haʻutiraʻa. Terā tāʻatiraʻa tā mātou. Faʻanahoraʻa mea terā, te peretiteni, tō mātou peretiteni, ā. Il faut paʻi, pauroa terā taʻata. Nō te mea, tē vai ra paʻi tā mātou tuhaʻa e parauhia e cotisation e ʻaufau, ā, ʻaufau tā mātou tāʻatiraʻa. Stan, te tāua e faʻaʻite i te parau, ʻorotu tāua te taime ʻāpī nā tātou, e rave ānei? ʻAita e fifi. Ua pau te mahana, ua pau te ʻāvaʻe, matahiti ʻāpī teie. e, ʻōna nei tātou e. Ua pau te mahana, ua pau te ʻāvaʻe e. Matahiti ʻāpī teie e, ʻōna nei tātou e. Faʻaʻore ana tāua, tō tāua ʻinoʻino, a hiʻo i mua, ʻōna nei tātou e. Tikitiki nā mua e, tikitiki nā muri e, e, e. Tikitiki roto roa e, ʻōna nei tātou e. Tikitiki nā mua e, tikitiki nā muri e, e, e. Tikitiki roto roa e, ʻōna nei tātou e. ʻŌna nei tātou e. Terā, māuruuru maitaʻi e Stan, i roto i teie reo hīmene tā tātou i faʻaʻoto iho nei. Tē piri atu ra tātou i te pae hopeʻa o tā tātou faʻanahoraʻa nō teie mahana nei. Stan, e aha te tahi poroʻi faʻaitoitoraʻa nā ʻoe i roto hoʻi i teie ʻati rahi tā tātou e fārerei mai nei, nā roto i teie tirotiro, e tere haere nei nā tō tātou fenua. E aha te tahi poroʻi nā ʻoe i te feiā i roʻohia i te maʻi, e tē vai ra te tahi pae tei faʻaruʻe roa mai, nā roto i teie ʻati nei, e aha te tahi poroʻi faʻaitoitoraʻa nā ʻoe i reira? Te poroʻi mātāmua, te mau feiā tātou i roʻohia i te maʻi tei faʻaruʻe mai. Te mau ʻutuāfare tei roʻohia i te fifi. ʻA fāriʻi mai tāpaʻo tāmahanahana, te pū ra mea, te tāʻatiraʻa ʻūpatani reka teie e faʻatae atu nei tāpaʻo tāmahanahana ia ʻoutou mau feiā atoʻa tei ui te ʻati, tei faʻaruʻe mai, faʻatae atu nei tāʻatiraʻa mea, ʻūpatani reka, tāpaʻo tāmahanahana ia ʻoutou mau ʻutuāfare i roʻohia i te maʻi. E tae noa atu i te mau mea, nō te mea, i teie nei tātou, tupu ra te fifi i teie taime nō teie maʻi. Tē vai ra, te pau ra te mau rāveʻa taʻatoʻa i te roʻohia i teie taime. Mau feiā, nō te mea parauhia, pātia ra, nō te pātia. E mea, tē vai ra hoʻi te ture i maʻiri atu nei, nō te mea e faʻahepo hoʻi, ʻaita paʻi manaʻo ra. ʻEiaha paʻi e parau mai terā e faʻahepo. ʻA tuʻu paʻi te hiaʻai te taʻata. Te hiaʻai te taʻata tātaʻitahi. Nā rātou e feruri, nō rātou tō rātou tino. ʻA te poʻi te hia mai tō tātou mea, tō tātou mea, te Atua teitei. ʻA tuʻu paʻi te hiaʻai nō te mea, e feruri atoʻa te taʻata. Hiaʻai pātia, haere hia pātia. Te hiaʻai mea i tā rātou hinaʻaro pātia. ʻEiaha paʻi faʻahepo i te taʻata. Terā tōʻu manaʻo ra, ia ʻoe te ao māʻohi taʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei. Ia ʻoaʻoa tātou i teie mahana, te fārereiraʻa nā roto i te rāveʻa a Hiti FM. Māuruuru, māuruuru maitaʻi e Stan. Nō te ʻōpani roa ra i tā tātou faʻanahoraʻa, hīmene mai tāua e te tahi reo hīmene nō tātou e, ʻoti roa atu e tātou. Te hoʻi mā faʻahou mātou i te mau mahana i mua nei. I ʻō nei tātou fārerei faʻahou. Io, Hiti F M. Te hoʻi mā faʻahou atoʻa i te mau mahana i mua nei. I ʻō nei tātou fārerei faʻahou. Io, Hiti F M. Ora, moi, chers amis, et à bientôt. J'ose promis, nous allons vous quitter avec regret, ça c'est vrai. Merci, merci à vous pour votre accueil chaleureux. Bonne journée, encore une fois, merci. Encore une fois, merci. Terā ia, hoa here mā, te tahi reo hīmene ʻōpaniraʻa i te faʻanahoraʻa nā tātou e Tahiti Vibes, māuruuru maitaʻi ia ʻoutou i te faʻaroʻo tāmonoraʻa mai ia Hiti FM i nā reni atoʻa tā ʻoutou i te, nō reira, fārerei ia tātou i te mau taime i muri nei, i roto ai i te tahi mau tumu parau nā tātou. Terā ia, maitaʻi roa tātou i te taʻatoʻaraʻa o teie mahana.